Bae benu manekat anbi manekan Usif Yesus. Toit syukur neu Uisneno natuin in manekan hita euk matatef anbi lasi Mapaloli Nekaf nako kanal YouTube YKB GKI TV. Henati atnen Aan Uisneno mabeti anbi renungan Wasiat ini, nakanak Uisneno Nafetin. Mabeti masoik anbi Na Yesaya sulat nakan 42 ela 10 talantia 18. Ma lasi le anfani onan tupus neu kit mabeti anbi ela 13. In hananak: Uisneno anfen ma anpoi on solalus, on le atoni amakenat. Oke te in nafeun sin, henati sin antam neu makenat piu. Bae benu manekat anbi manekan Yesus Kristus. Aan Uisneno anetu ma ansaksi neu kit nak Ama Uisneno apinat aklahat, alatan ma amnanut. Mes Uisneno amsa amanekat, apafa ma apanat. Ama Uisneno fefeat namaun ma natoan mansian. Mes anbi tabu bian Ama Uisneno auk ma nek mansian neik in nekan. Uisneno anesit ma alatan nako ale lasi le anbol neu mansian nok pah pinan no in temtemen. Aan knino anbi Yesaya nakan 42 anetu ma ansaksi nak Uisneno nafetin to Israel nako bale susal nukat anbi Babel. Na Yesaya ansaksi natom nok pules ma leatas nako to Israel. Natuin Uisneno antam nok sin anbi makenat, henati ansoinan sin nako susal nukat bi bale Babilonia. Na Yesaya nak Uisneno anmaken nok sin, henati nafetin sin natuin futus ma sutais matane neu to Israel. To Israel anmoin anbi hatas paot neu manekan Uisneno. Uisneno antuk antun taku sin. Uisneno annek sin neik in nekan ok-oke. Uisneno nokan sin. Uisneno msa nen sin han sakoit. On nane te Uisneno anfen ma anmaken nok to Israel. To Israel anpules ma naleatas Uisneno natuin Uisneno nafetin sin ma ansoinan sin nako susal nukat le sin naeuk nokan bi pah pinan. Aan knino antu mantia neu kit on le nane. Ma kais atnikan henati atlike ma atsubscribe, henati atbo ma atbati neu hit bia benu sin. Tetus ma athoen neno nokan kit talantia nabalbal. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.